Sisimiut TV-ata immiuteriikkamik aallakaatitsivimminngaanniit aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Pisarnertut maani pulaartoqarlunga oqaloqateqassaanga, ullumikkullu aamma pulaartorivara borgmesteri Malik Berthelsen, tamassa. Qujan. Borgmesteri oqaloqatiginerani kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani kingullermi oqaluuserineqartut ilaat tikissavagut, aamma siusinnerusukkut oqaluuserineqartarsimasut. Oqaatigilaassavara maani issiaqateqartussaagaluarmat, tassa illuatungiliuttuninngaanneersumik maaniittoqartussaagaluarami peqquteqajuttumilli aggersinnaasimanngilaq massakkut, taamaammat borgmesteri kisiat maaneeqatigiallassavara kommunalbestyrelsip imaluunniit Qeqqata Kommuniata suliarisaanut tunngatillugu paasissutissiinissami. Malik Berthelsen, borgmesteri. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnera novembarip naalersoq ingerlanneqarpoq, tassa ukioq manna kingulliuvoq ila. Tassani soorunami aningaasaqarnermut tunngasut eqqartortarpasi, ukiunut tulliuttunut missingersuutit taakku ukiut tamaasa taamaalinerani eqqartorneqartarmata, tassa massakkut eqqartorpagut ukioq 2025, 26 aamma 27. Tassani siullermik eqqaaqqaalaartigu akileraarut nikisinneqassanngitsoq taanna aalajangiussimavarsi. Tassa kommunimut akileraarut 26 procentiusarpoq, taavalu nuna tamakkerlugu ilanngukkaanni 42 procent. Tassunga allannguinnginnissamut pissutissaqarluarsimavisi? Tassa qujanartumik ukiut makkua aamma ukioq manna innuttaasut sulisinnaasut amerlanerpaarpaartaat sulinerisigut akileraarutitigut isertittakkagut malunnartumik qaffakkiartorput. Assersuutigiinnarlugu takusinnaavarput ukioq manna siornamut sanilliullugu qaammatini qulini siullerni, imaluunniit aqqanilini siullerni, A-skatsikkut isertitagut 34 millioninik qaffariaateqarsimapput. Taamaammat oqartariaqarpugut aningaasaqarnerput naammagisimaarnartumik inissisimavoq, taamaammat aamma akileraarutip nikisinnissaa pisariaqarsimanngilaq. Taavalu taassuma saniatigut aamma ukua innuttaasunut akikitittakkagut, soorlu meeqqerivimmiititsinermut akikitinneqartartut, taakkua allannguuteqassanngillat, taavalu aamma eqqaavilerinermut anartarfilerinermullu akikititagut aamma allannguuteqassanngillat. Tassani ilaatigut patsisaagut tassa ikuallaavissuassaq 2025 ingerlanerani naammassisussaavoq. Taavalu ammarnissaanut pissutsit assigiinngitsut suli qulakkeerneqanngimmata, taamaammat ukioq manna akikitinneqartut taakkua aappaagu atorteqqinneqassapput eqqaaveqarnermut tunngasumik. Taava ikuallaavissuaq atulereeriarpat taava 26-mut imaassinnaasoq allaanerusunik akinik atuutilersitsisoqartoq. Kommunip aningaasaqarnera naammagisimaarnartoq taama oqariaravit. Ima paasisariaqarpa kommunip aningaasaqarnera massakkut pitsaasumik ingerlasoq? Aap, tassa taama oqartariaqarpugut, tassa aatsaannguaq oqaatigisakka patsisaapput, tassa akileraarutitigut isertittakkat qaffakkiartornerat pissutigalugit, taanna pissutaanerpaavoq annertunerpaamik ajunngitsumik ingerlaneranut. Taavalu aamma soorunami siornaak ingerlatsinermut aningaasartuutigut taakkua sukkasuumik qaffakkiartornerat pissutigalugit sipaarniartariaqarnikuuvugut, taannalu aamma takusinnaavarput iluaqutaasimasoq. Taamaakka aningaasaqarnerput pitsaasumik inissisimagaluartoq suli ingerlatsinermi sukannersumik ingerlatsinissarput pingaaruteqarpoq. Taamaammat uani missingersuuserinitsinni aamma ingerlatsinermut qaffassaataasussanik ilanngussinikuunngilagut aningaasartuutissanik. Tassalu aningaasanik missingersuut taanna ukiuni tulliuttuni pingasuni taanna taaritsiagara. Nalunaarummi tusagassiuutini nalunaaruteqarnissinni, illit nalunaaruteqaruit, taava tassa aningaasanik 16,6 millioner koruuninik sinneqartoortussatut maannakkut missingersuusiorsimagussi, tassa ukiuni taakkunani. Aap. pingasuni. Tassa imaappoq ukiut tulliuttut ingerlaneranni aamma kommunip aningaasaqarnera pitsaasussatut imaluunniit naammagisimaarnartussatut takorloorparsi. Aap, tassa siullermeeratsigu immaqa 3,3 millioninik sinneqartooruteqarnissarput missingersuutigigaluarparput. Taakku siullermeernerata kingorna Naalakkersuisunut ataatsimoortumik tapiissutit isumaqatiginninniutigigatsigit kommunininngaanniit piumasaqarnikuugatsigu siusinaartumik pensionisianut aningaasartuuteqarnerulernerput, taavalu aamma suliffissarsiortunut aningaasartuuteqarnerulernerput, taanna inatsinnut taatuutilersoq. Taakkunani aningaasartuutiginerulikkagut ilaat matussuserneqartariaqartut, taanna qujanartumik Naalakkersuisuninngaanniit taperserneqarami, taamaalluta sinneqartooruteqarnissarput 3,3 millioninngaanniit 16,6 millioninik qaffariaateqarpoq. Taanna tikillatsiariarakku ilanngullugu eqqaasaqarfigilaartigu ungasinngitsukkut aamma naalakkersuisuni isumaqatigiissuteqarsimanersoq, tassa kommuni tamarmi. Aap. Taanna allaaserineqarpoq naammagisimaarneqartoq kommunininngaanniit. Sutigununa taamatut naammagisimaarinersi takussutissartaqartoq isumaqatigiissumik tassani? Aap, tassa taakku aatsaannguaq oqaatigisakka marluk aningaasartuuteqarfiginerulikkagut Inatsisartut inatsisaanik aallaaveqartut, tassa piumasarinikuuarput Inatsisartut piumasaat naammassissagutsigit taava aamma naammattumik aningaasalerneqartariaqartut. Soorunami aningaasartuutiginerulikkagut tamakkiisuunngikkaluartumik taanna aningaasaleeqataaffigimmassuk taanna iluarisimaarnikuuarput. Tassa kommuni tamakkerlugu taakkununnga siusinaartumik pensionini taavalu suliffissarsiortuni inatsinnut taartaakkununnga katillugu kommuninut tamattut 55 millioninik immikkut aningaasaliissuteqarput, taakkualu agguarnikuuagut. Kommunip missingersuutai taakku eqqartorneqaraangata soorunami ilanngunneqartuaannarpoq sanaartugassat ukiunut tulliuttunut. Massakkut tusagassiuutitigut nalunaarummi tassa ilaatigut taatsiakkatit sanaartugassat soorlu naluttarfimmut tunngasut 10 millioninik immikkoortitsivigineqarsimagunartut taamatut paasivara, kisianni aamma massakkut immikkoortitsisoqaqqilluni tassa 10 millioninut tulaanut. Kisianni unaana allassimagunannginnami taanna naluttarfik sumi Sisimiuni imaluunniit Maniitsumi taannaana pilersaarut, paasisaqarfiginerulaarsinnaavipput illit oqaluttuussinnaagutsigut Sisimiunut tunnganersoq imaluunniit Maniitsumut. Aap, tassa kommunalbestyrelsimi aalajangiunnikuuarput Maniitsumi Sisimiunilu naluttarfittaarnissaq sulissutigineqassasoq, taavalu aamma taakkua aningaasaateqarfinnut qinnuteqarfigineqassasut. Tassa siunertarivarput illoqarfinni taakkunani pilersitsinissaq. Taava siusinnerusukkut 10 millioninik immikkoortitereernikuuvugut, taavalu massakkut aamma 10 millioninik ilaqqillutigu, tassa aningaasaateqarfinnut qinnuteqarnissatsinnut pingaaruteqarami aamma uagut nammineq aningaasanik immikkoortitsisimanissarput. Taava ukua siusinnerusukkut tassa titartartereernikuuagut, kisianni tassa titartartereernerisa kingorna takusinnaavarput immaqa inoqassutsitsinnut sanilliullugu illutai angivallaartut. Assersuutigiinnarlugu Maniitsumi timersortarfik allillugu naluttarfilernissaa titartarneqarnikuuvoq, taavalu taassuma saniatigut aamma immikkut timersortarfik allartaani aamma allillugu inuit katerisimaarfigisinnaasaannik pilersitsisoqassasoq taavalu cafeetut taaneqarsinnaasoq. Taava taakkua peerpagut naluttarfittaa kisimi siunniullutigu, taava aamma Sisimiuni illutaa anginerugaluartoq millisipparput, tassa ilaatigut pissutigivarput marluk pilersissagutsigit aningaasanik naleqarmata, taamaammat pilersikkuminarnerussammat millisippagut, taavalu aamma piviusunngussappata atulereerpata ingerlatsinermut aningaasartuuteqartussaammata, taakkualu aningaasalersorneqartariaqarmata, taamaammat uagutsinnut naleqqussarlugit millinikuuagut. Pissanganaq aamma soorunami tusaarusinnarsinnaavoq ila ileqqaalereerassi. Taava qaqugumut takorluugaava immaqa piviusunngortinneqarsinnaassasoq. Tassami ukiuni tulliuttuni immaqa aamma ileqqaarnerit ingerlagallassapput. Aap, tassa apeqqutaasorujussuussaaq aningaasaateqarfinnut qinnuteqaatigut qanoq soqutigineqartigissanersut, tassa novembarip naajartortoq Danmarkimiippugut, ilaatigut naluttarfinnik paasisassarsioriartorluta, tassa naluttarfiit assigiinngitsut alakkarpagut, taavalu ilaatigut aamma paasisassarsiorfigivagut ulluinnarni ingerlatsinerannut qanoq periaaseqarnersut, tassa soqutiginartorujussuarnik naluttarfiit ilaat pulaakkagut oqarput sapinngisamik ingerlatsinermi aningaasartuutit soorlu imermut kiassarnermut tunngasut qanoq minnerpaaffissaaniitinneqarsinnaanersut atortut suut atoraanni. Taakku isumaqarpunga soqutiginartorujussuusut aningaasanillu sipaarfiusinnaasut. Allamut nuulaarpunga, sanaartugassanut kisianni suli tunngavoq. Tassani missingersuummi aamma kommunip sulisuinut inissianik sanaartortoqarnissaa taanna siunnerfigineqarpoq. Taanna oqaluttuarinerulaarsinnaaviuk? Aap, tassa siusinnerusukkut Maniitsumi 12-inik sulisunut inissialiornikuuvugut, tassa Maniitsoq siulliunnikuuarput takusinnaagatsigu Maniitsumi ilinniarsimasunik sulisussarsiorniarneq ajornarnerusoq Sisimiuninngaanniit. Taava taakku naammassereermata, taava tassa massakkut siunniupparput Sisimiuni, tassa neriuppugut aappaagu sukkakannersumik aallartissinnaassasut, amerlassusaa qassiussanersoq oqaatigisinnaanngikkallarpara, kisianni neqeroorutit qanorlu akeqarnera aallaavigalugu sananissarput siunniupparput, neriuppugut tassa minnerpaamik 10 12-illuunniit pilersissinnaassagigut. Tassa uani aallaavigivagut tusagassiuutitigut nalunaarutinni taatsiakkatit, kisianni aamma sanaartugassat allanik ilaqalaartuaannavittarput taaneqanngitsuni suut oqaluttuarisinnaavigit ukiuni tulliuttuni, tassami inissialiorneq aamma ila uani taatsiareerpat kisianni sulisunut. Kisianni nalinginnaasumik attartugassat inissialiortarnera aamma sanaartorfiusarmata. Aap, taava sulisunut inissialiornerup saniatigut tassa aamma puiguttunngortut tassa utoqqalisartut ukiuni makkunani amerliartorput, taannalu ilutigalugu aamma puiguttunngortut amerliartorlutik, taamaammat utoqqaat illuanni inissat killeqarmata, siunissami amerlineqarnissaanut aamma puiguttunngortut immikkut angerlarsimaffissaannik pilersitsinissamut aamma 20 millioninik immikkoortitsivugut, taakkualu aamma affai Inatsisartunut aningaasalertinnissaat qinnutigisussaavugut, taakkua kingusinnerulaassapput, kisianni nunaminertaq sanaffigineqarsinnaasoq akiani taanna piareeqqavoq aamma titartagartaa pigilereernikuuagut. Taava taassuma saniatigut aamma Sisimiuni kalaaliminerniarfik ullumikkut ullutsinnut naleqqukkunnaarami inissisimaffialu eqqarsaatigalugu, taamaammat aamma taassuma nutaamik taarsernissaa aningaasaliivigivarput. Taava taassuma saniatigut aamma soorlu Maniitsumi annertungaatsiartorsuarmik meeqqat atuarfiata iluarsartuunissaat qanittumi sanaartortussallu isumaqatigiissuteqarpugut. Tassalu taanna oqallisaajuarsimasoq ingammik Maniitsormiut tungaanninngaanniit isumaqatigineqarpallaarsimanngitsoq nutartiinnassappat oqaasertalerlugu ila nutaamik sanasoqarnissaa kissaatigigaluarmassuk, kisianni naatsumik oqaatigissagaanni taassuma maannakkut aallartinneqarnera, qaqugu tungaanut siunnerfigivat naammassereersimassasoq? Aap, tassa ukiuni tulliuttuni pingasuni suliarineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq, taamaammat 27 ingerlanerani atulernissaa naatsorsuutigivarput. Aamma qilanaaqaagut aamma qilanaaqatigaagut atuartut ilinniartitsisullu taqqavaniittut, tassa ullumikkut assigiinngitsunik aggulullutik atuaramik ilaalu iniginngivallaanngitsunik atuartinneqarlutik, taamaammat qularinngilarput naammassippat malugusukkumaartut. Malik, assigiinngitsunik qulequttanik tikitassaqaratta. Aap. Ingerlaqqilaarpunga. Una ATV-nut aqqusiaq oqallisaajuarsimasoq. Aammalu ilaatigut oqallittut oqaatigisartagaat aningaasaninngooq asuli atuiffik. Kisianni tassa taanna siunnerfigineqarnikuuvoq ilaa aqquteqalissasoq ilaatigut aamma takornariartitsinermut allanullu atorsinnaasutut takorluugaalluni. Oktober aallartissimalereersoq nalunaaruteqarpusi kommuniminngaanniit aqqutip affaa ammarneqartoq. Kisiannili sinnera taanna aappaagumut kinguartinneqartoq, killiffigilaartoq, killiffigineqartoq pillugu oqaluttuutilaarsinnaavit? Aap, tassa una Sisimiut imeqarfia saneqqullugu maani aallartinnera ingerlagami, taannalu imip mingutsinneqannginnissaanik piumasaqaatit sakkortuut tassani atuullutik, taavalu taassuma aqqusernup killinganiippoq Nasaasaamut aallartiffik, tassanilu qanoq taassavarput, qaqqaq imaluunniit, aap, tassani qaqqat ujaqqat nakkaalaartoqarami, taamaammat atulereernerani taama nakkarfigitittoqannginnissaa qulakkeerniarlugu taakkua nakkaasut massakkut piiarneqaqqaartariaqaramik, taamaammat taanna pissutigalugu tassa ukiarmanna ammanngitsoorparput, kisianni tassa aappaagu taanna pinngitsoorani ammassaaq. Taava Kangerlussuarminngaanniit affaata tungaanut missaa ammarnera tassa aalajangiupparput, Sisimiut utaqqinngikkaluarlutigu, tassa utaqqissagutsigu taava aamma pisariaqanngitsumik Kangerlussuarminngaanniit kimmut pisariaqanngitsumik killilersussagatsigit. Kisianni isumaqarpugut tassa maanngaanniit una Kangerluarsuk Tulliup tungaanut taanna sananeqartoq assorujussuaq aqqutigiuminartoq. Aamma aasaq imaluunniit ukiariartortoq nammineerlunga pisuttuarakku aqqutaani naapippara maanngaanniit cykelerluni Kangerluarsuup qinnguanut eqalunniarsimasoq ataatsimillu pisaqarluni. Taamanikkut pilersaarutaalermalli aningaasaliiffigineqartalermalli aningaasalersornera maannamut qanoq inissisimasimava, ilaatigut tamakku aamma oqallittut taasarmassuk, soorunami oqarsinnaavoq tassami tusatsiaannartarpagut, kisianni aningaasanik missingersuutaareersunik maannamut sipporlugu aningaasartuutaareersimava? Aap, tassa immikkut aningaasaliissuteqalaarnikuuvugut taanna aatsaannguaq nassuiaatigisarpallu pissutigalugu imeqarfimmi piumasaqaatit sakkortunerusut naammassiniarlugit, taava eqqaamaniarpara immaqa 54 millionit katillugit tassunga aningaasat atornikuuvugut. Kisianni taassuma tamarmik imaanngilaq aqqusinermut atorneqartut, taakkunanngaanniit millionerpaalui aamma tassa avatangiisinut pinngortitamullu sunniutigisinnaasaannik misissuisitsinermut tassa siunnersortitut suliaqartinnerinut aamma atornikuuvugut. Taava ilumoorpoq aamma aqqutaata ilaa pitsaanngilaq tassa siallertarnera masarsuillu eqqarsaatigalugit, kisianni siunissami pitsaanerulernissaa taanna anguniarparput, tassami soqutigivarput tamatta aqqusineq kikkunnit tamanit aamma ATV-nik kakkappallaanngikkaluartunik aamma aqqutigineqarsinnaanissaa taanna. Taamaammat aamma missingersuutit akuersissutigigatsigit ukiumut millionit aserfallatsaaliinermut atorneqartarnissaat aamma immikkoortippagut. Tassa nalinginnaasuuvoq sunaluunniit sanaartugaq pilersikkaangatsigu aamma aserfallatsaaliinermut aningaasaliisarnissarput. Tassami taamaasiunngikkutta taava oqartariaqassaagut taava asulersuaq 50 millionit atussavagut iluarsaattarnianngikkutsigu. Tassunga taputartuullugu, tassami Kangerlussuup tungaanut taanna aqqutaammat imaluunniit aamma killormut ilaa maanga tungaanut. Kangerlussuaq tikilaartigu. Aap. ATV-nut aqqutaa taanna tassunga killeriarlugu. Tassa Kangerlussuaq tassami taama oqaatigineqarpoq atorunnaarpoq ilaa mittarfissuartut. Soorunami miffigineqartassaaq suli aamma pilersaarutaavoq. Kisianni tassa ukiuni taakkunani ilungersoraluarpusi attatiinnarniarlugu. Maannakkut qanoq killiffeqarpa kommunimut eqqarsaatigalugu, ukua aamma sulisorpassui Ilulissanut imaluunniit Nuummut ilaa nuuttussat taakkua aammalumi nooreersut. Akileraarutitigut isertitaqaataasartut kommunimut ilaat. Tassami takorluuinnarsinnaavarput kommunip annaasaqaatigisussaagaa. Killiffipput sumiilerpa? Tassa apeqqutaasarami piffissap ukiup qanoq ilinerani nuunnersoq, tassa soorlu ukiup naajartornerani nuussimagaanni taava qujanartumik ukiup tullissaani akileraarutitit uagutsinnut tuttussaapput, taamaammat qujanartumik 2025-mi akileraarutitigut annaasaqaatigivallaassanngilarput, kisianni 26-minngaanniit malugilissavarput Kangerlussuarmi innuttaasut amerliartoqqilersimanngippata. Kisianni tassa qujanartumik naatsorsuutigisatsinninngaanniit ajunnginnerusutut immaqa oqaatigisinnaavarput, tassa massakkut suli Nuuk ammareeraluartoq 400 sinnerlugit suli Kangerlussuaq inoqarpoq, tassa oqartariaqarpugut suli inuttoorujussuuvoq. Aamma isumalluarpugut ullut makkua tamatsinnut soorunami innuttaasut tuukkallu mittarunnaarnerat aliasuutigigaluarlutigit, kisianni taanna marsiminngaanniit oktoberimut nunatta avataaninngaanniit timmisartuussisoqartarnissaanut qulakkeerinninneq taanna siunissamut isumallualersorteqqinnikuuvoq uagutsinnut. Kangerlussuarminngaanniit aallarluni taamatut timmisartuussalernissaq taanna piviup? Tassa nunatta avataaninngaanniit Kangerlussuarmut mittoqarsinnaasarnissaa. Aap. Imaluunniit aallarluni. Aap. Suli taanna saqqummiutitsiarneqareerpoq aamma Albatrossikkunni taannguatsiarpaat taamatut takornariartussanik. Joo. Imaluunniit tassami taakku pineqarput ilaa. Joo. Timmisartuunneqartarumaartut. Kisianni ammatinneqarpasippoq uagut nunatsinninngaanniit soorlu Danmarkiliarniaruttamiatagut taava taakku aamma aqqutigisinnaallugit Air Greenlandikkuunngikkaluarlugit. Taamatut paasisaarput. Naa, Albatrosip Air Greenlandi suleqatigivaa, taamaammat taanna timmisartoq Kangerlussuarmut mittartussaq Nuummukaatigisartussaavoq. Taava Nuumminngaanniit Danmarkimut uteriartuutigaluni Kangerlussuaq aqqusaartassavaa. Tassa uagutsinnut qujamasunnartorujussuuvoq Albatrosi Kangerlussuarmiinnera, pissutigalugu taanna Kangerlussuarmiissimanngikkaluarpat taava taakkua nunatta avataaninngaanniit timmisartoq Kangerlussuarmut mittartussat, piusimanavianngikkaluarput. Taamaammat uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq takornarialerisut angisuut aamma Kangerlussuarmiinnerat. Taakkuninngaanniit aamma paasitinneqarpugut tassa qujanartumik aasaru umiarsuit 40 tungaanut Kangerlussuarmut timmisartumik ilaasuminnik paarlaattarnissaannut inniminneereersimasut, tassuunakkut takusinnaavarput taava aasaanerani suli Kangerlussuarmi annertuumik pisoqassasoq. Taanna isumalluarfigivarput. Taatsiarpa aamma Kangerlussuup taamatut miffigineqartarunnaarnera Air Greenlandiminngaanniit taanna tassa atuutilereeraluartoq, ajorpallaanngitsumik tassami takorloorissi Kangerlussuaq inissisimassasoq aammalu suli inoqarmat 400 sinnerlugit oqarnittut. Ukiummi tallimat qulit 15-it siumut isigaluta qanoq takorloorpisiuk kommuniminngaanniit inuerukkaluttuinnassanngippat? Mm. Taava qanoq kommuni iliussava? Aap, tassa aalajangiisussaq pingaarutilik tassaavoq ukiuni tulliuttuni ataatsimi marlunniluunniit takornariaqartitsineq qanoq iluatsitsigissanersoq Kangerlussuarmi. Iluatsilluassappat taava siunissamut isumalluarpugut, kisianni iluatsinngitsuussappat taava ernumanartoq, ernumasinnaavugut Tassami iluatsinngitsuussappat taava atorneqarnera millisussaavoq. Tassa ila eqqaamassavarput Albatrossi Kangerlussuarmi aasaanerani 100 sinnerlugit sulisoqartarpoq, taava massakkut ukiuunerani 70 missaani sulisoqarluni. Taakkua Kangerlussuarminngaanniit peerutissagaluarpata uagutsinnut malunnartorujorujussuusussaavoq. Taavalu taassuma saniatigut qujanartumik mittarfeqarfinni sulisut, taama securitymi sulisut taamaallaat taakkua Kangerlussuarmi aallarnikuupput. Sinneri mittarfeqarfimmik qatserisartunillu suliaqartut Kangerlussuarmiiginnarput, taanna aamma uagutsinnut qujanartorujussuuvoq. Tassa timmisartorsuarnik mittoqartartussaanngikkaluartoq, taakkua mittarfeqarfinni sulisut ullut tamaavisa Kangerlussuup mittarfia suliarisartussaavaat, pissutigalugu nunarput qulaavaallugu timmisut taakkua Kangerlussuarmut meerartarsinnaanerminnut akiliisaramik, taava taakku akiliutaa atorlugit tassa suliaqartitsipput Kangerlussuarmi. Taanna qimakkallalaarlugu allarluinnarmut saalaalerpugut siusinnerusukkut ukiarmi kommunalbestyrelsi ataatsimiinnerani eqqartorparsi kommunip suliffeqarfiutaani snusinik atuineq, taanna inerteqqutigineqalissasoq. Mm. Siusinnerusukkut pujortaqqusinnginneq aamma eqqunnikuugassiuassut. Mm. Oqallisaanikuuvoq. Mm. Aammalu soorunami una oqallisaangaatsiarpoq. Taamatut imaat aalajangiussaqarassi. Allaammi eqqaamanerlunngikkummi qanormi aperisoqarpa, imaattoq, innuttasiukkut suinnarisi, radiukkut tusaavara aperineqarpallattut ila. Taava tassami taanna apeqqut ila. Inuit uagut nammineerluta akisussaaffigisassarigaluagut kommunip tigussavaa imaluunniit? Aap, soorunami innuttaasut namminneq sutussanerlutik, sussanerlutilluunniit namminneq aalajangigassarivaat. Aamma kisianni uppernarsaatissaqartipparput oqaaqqissaarinerinnakkut suulluunniit aaqqinneqarsinnaanngitsut, kisianni aaqqinneqassappata aamma uagut namminneq inersimasutut ileqqugut meerartatsinnut ingerlateqqinneqartartut, ingerlateqqissanngikkutsigit taava aamma uagut namminneq ileqqutsinnik allanngortitsinissatsinnut sapiissuseqartariaqartugut. Tassa isumaqarpunga taanna eqqarsartariaaseq uangaana inuunera alla oqaasissaqanngillamik, taanna ilaatigut eqqarsartariaaseqarneq ajornartorsiutigigipput, Tassami ileqqugut pitsaanngitsut uagutsinnuinnaq qanoq kinguneqartarneri eqqarsaatiginnagit, kisianni meerartatsinnut inuiaqatigiinnullu tamanut qanoq pitsaanngitsumik kinguneqartarneri isumaqarpunga ilanngullugit eqqarsaatigisariaqarigut. Tassami tamatta nalunngilarput tupa toqunartuuvoq, aamma peqqissutsitsinnik sequtserisuuvoq, taamaammat meerartatta peqqissusaat illersussagutsigit taava inersimasutut aamma uagut ileqqugut isumaqarpunga ilanngullugit eqqarsaatigisariaqarigut. Isumaqarpugullu sulinerup nalaani pujortartarnerup takussaajunnaarsinneratigut meerartatsinnut taanna pitsaasumik sunniuteqassasoq. Snuusit imatut eqqarsaqqajaanarunarpoq. Oqummiara immaqa ilaasa maluginngikkaat oqummiagaqarnersoq, sooq taakku aamma killilersugassappat. Imaluunniit sunarpiaq una pissutaasoq taakku aamma taamatut kommunip suliffeqarfiini atoqqusaajunnaarnerani. Aap, tassunga patsisaavoq sulisutsinnik assigiinngisitsinermik pilersitsissagatta taakkua immikkoortissagutsigit, assersuutigiinnarlugu pujortartartoq pujortaqqunatigu, kisianni illuatungaani isikaritsitortartoq snuusitortartorluunniit akueralutigu, naak tamarmik peqqissutsitsinnut ulorianartuugaluartut. Assigiinngisitsorusunnata taakkua ilanngunnikuuagut. Una naakannersumik tassunga tunngatillugu apeqqutigilaarlara ilanngullugu oqallisigineqartarnerani, tassami oqaatigineqartarmat kommuninngooq taamaalilluni sulisuni ilai ilarpassui annaavai. Taava aamma soorlu meeqqerivimmitagut sulisussarsiorpata taava oqallittunik tassami oqaatigineqassaaq ilaatigut tassa kommunip pujortaqqusiunnaarnera pissutaavaroq ilaa. Kisianni kommunip tungaaninngaanniit tamakku qanoq tassami uppernarsarneqarsinnaappat ilumut killilersuilernerit tamakku pissutaallutik sulisussanik amigartarnerit tamakku piulersimasut? Ilisimareerparput, aamma tusartareerparput inunnut ataasiakkaanut sunniuteqartoq, tassa taamatut aalajangernerput pissutigalugu sulerusunngitsut. Kisianni eqqaamassavarput, kommuni 1300 missaani sulisoqarpugut, aalajangereernittalu kingorna qujanartumik sulisugut amerlanerpaarpaarpaartaat suliinnarput. Aamma eqqaamassavarput sulisussaaleqinermut tupatoqqusinnginneq tunngavilersuutigissallugu kisimi imminermini naammanngimmat, pissutigalugu tamatta ilisimareerparput suliffeqarfinni allani aamma pujortartarfiusinnaasuni soorlu pisiniarfinni imaluunniit ulluunnuarlu angerlarsimaffinni, sumiluunniit sulisussaqarniarneq ajornartorsiutaareerpoq, taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq, sulisussanik amigaateqarnitsinnut taamaallaat tupatoqqusinnginnerput pissutaasoq. Allamut aamma nuulerpunga. Tassa siusinnerusukkut aamma tassunga immaqa attuumassuteqangaasinnaavoq una sulisussaqarniartarnermut tunngatillugu. Tassa siusinnerusukkut saqqummiunneqareerpoq aamma eqqartoreerparsi kommuniminngaanniit kangiamiunik suliartortitsisoqassasoq ila. Taanna suliaq massakkut sumut killinnerpoq? Tassa qujanartumik paasisavut malillugit akuersissutit tamaasa pissarsiarisimalerpagut, taamaammat naatsorsuutigivarput tassa ukiumi nutaami tikissasut. Tassa tallimat Sisimiunut taavalu aamma Maniitsumut tallimat. Taakkualu aamma tikinnissaannut assorujussuaq qilanaarpugut. Tassa suliffissaaleqineq qujanartumik kommunitsinni appasittorujussuuvoq, tassa kingulleq kisitsit takusarput 1,93 procentimik taamaallaat annertussuseqarpoq. Kisitsillu taamak appasitsigigaangat tassa oqartoqarsinnaavoq suliffissaaleqisoqanngingajaavittoq. Taavalu illuatungaani takusinnaallutigu sulisugut suliartortuaannartut amigartuarnertik pissutigalugu qasusut, taavalu aamma meeqqat utoqqaallu aamma sulisut amigartarnerit pissutigalugit naammattumik piffissaqarfigineqanngitsut. Taamaammat qularinngiipparput taakkua kangiamiut tikittussat annertuumik iluaqutaassasut. Tassa sulisugut sullitagullu illersorniarlugit taamaasiorpugut. Taava aamma imatut aperisinnaavugut nunatsinneersunik Sisimiormiunik imaluunniit Sinerissami aamma. Sulisussaqanngivikkatta taanna tassunga killittugut soorlu kangiamiunik allatut ajornartumik tikisitsisariaqarluta. Aap, tassa nunatsinni inuit amigarpugut suliffiit, suliffiusinnaasut tamakkiisumik nunatsinninngaanneersunik inuttalernissaanut suliffeqarfiit meeqqat inulerisuinnaanngitsoq, taanna suni tamani atuuppoq. Aamma takusinnaavarput ukiuni makkunani sanaartorneq annertooq ingerlanneqarnerani sanaartornermut sulialippassuit nunatta avataaninngaanniit suliartornikuupput pissutigalugu nunatsinninngaanniit taakkua matussuserneqarsinnaanngimmata. Aamma assigiinnarpaa, perorsaasut kattuffiata namminneq nalunaarusiaani oqariartuutigivaat nuna tamakkerlugu perorsaasut 470 amigaatigineqartut tassa kommunini aammalu ulluunnuarlu angerlarsimaffinni. Taamaammat, aap, kommunitta iluani, nunattalu iluani taakkua tamakkiisumik matussusersinnaanngilagut. Taakkua sammitsiarneri naggaserlugu qanoq uku suliaqassasut taakku tikisinneqarunik sutut atussappat meeqqerisutut imaluunniit? Aap, taakkua tallimat Maniitsumi utoqqaat angerlarsimaffianni sulissapput, taava meeqqerivimmi sulisussat tassa meeqqanik passussinermi soorlu nerisitsinermi, nangilersuinermi, aneerussinermilu taakkua ikiortitut atorneqassapput, taava ukua perorsaasut nalinginnaasumik inatsisit tunngavigalugit sulisussat taakkua nunatsinni kalaallinik suliarineqassapput. Allarluinnarmut ingerlaqqippugut, tassa kommunip siusinnerusukkut aamma eqqartornikuusaa una umiarsualiveqarnermut tunngassuteqartoq. Tassa kommunip umiarsualiviup sanatinnikuusaa taanna pineqannguatsiarmat. Tassunga akeqartitsisalernissaq tassa talikkaanni. Akiliisoqartalernissaq eqqartorsimavarsi. Taava eqqarsaqajaanarami, nå, atulermalliuna akeqanngimmat atorneqarnikooq. Imaluunniit aatsaat akeqalilerpaa. Aap, tassa kommuniminngaanniit ukiuni arlalinni sulissutigineqarnikuugaluarpoq umiarsualiveqarnermut selskabimik pilersitsinissaq, taamaasilluni selskabip pilersinneratigut atuisut akiliuteqartalerneratigut aserfallatsaaliinermut aningaasassaqartoq katersisinnaalernissaq, taavalu umiarsualivik aaqqissuussaanersumik ingerlalernissaa. Kisianni taanna Inatsisartut inatsisaat ullumikkut atuuttut tassa aporfiunikuuvoq. Taamaammat taanna utaqqinnatigut tassa aalajangiupparput januaarip aallaqqaataaninngaanniit akeqalertariaqartoq. Taamaalluta isertitagut aserfallatsaaliinermullu pitsanngorsaanermullu atorsinnaalerniassagatsigit. Tassa naatsorsuutigivarput ukiumut 1,7 millionit missaat isertittassallutigit, taakkualu amerlanerpaartaat takornariaqarnermut umiarsuarninngaanniit isertittassavagut. Ima paasisariaqarpoq ukiuni taakkunani imatut akiliisoqarneq ajortoq? Tassa kommunimut toqqaannartumik akiliisoqarneq ajorpoq sananeqarneraniilli. Taava tassa, tassami apererusunnarsigami, taava kikkunnut akiliisoqartartut namminersorlutik oqartussanut imaluunniit? Tassa umiarsualivik sananera imminermini toqqaannartumik kommunip karsianut akiliisoqartanngikkaluartoq kisianni soorlu umiarsuit takornariartaatit amerlanerusut talittalerneratigut allatigut taanna pitsaasumik sunniuteqarnikuuvoq illoqarfitta iluani kisianni kommunip karsianut toqqaannartumiunngitsoq. Sen tassa massakkut taanna anguniarneqarpoq akiliisoqartalernissaa. Aap. Taassuma saniatigut aamma Inatsisartut tassa aalajangernikuupput umiarsuarnut takornariartaatinut ilaasut inummut ataatsimut 50 kronimik tassa akiliisalissasut taannalu aamma kommunimut tuttassaqartaata pitsanngorsaanermut aningaasat taakkua aamma atortassavagut. Tassa taanna taatsiarpat aamma iluarsartuussinissamut imaluunniit aserfallatsaalinissaanut aningaasanik nuutitsineq taanna pisimasoqaat. Tassa atulermalli soorunami aamma allatulli aserfallatsaalisassaavoq qanoq massakkut inissisimagami taannartaa eqqarsaatigalugu. Aap, tassa atulermalli ukua immap iluani asiunaveersaatit illersuutit taakkua taamaniminngaanniillu suli taarserneqarnikuunngillat taamaammat taarsersornissaat taavalu aamma qaavata tamakkiisumik manngersumik qallersorneqarnissaa aningaasaliivigivarput. Massakkut tassa ilaannaat ilaa qalleqqagami taamaalilluni soorlu Kalmarsuit takanani sulisinnaanngillat. Taamaammat suli tamakkiinerusumik atorneqarsinnaalerniassammat tamakkiisumik qallersornissaa aningaasanik immikkoortitsivigivarput. Neriulluta taamaalluta Rallip umiarsuaa takananiikkaluarpalluunniit kilisaatit maani usingiarsinnaajuannalissasut. Tassa kilisaatit usingiartarnerat uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq taamaammat neriuppugut sapaatip akunneranut ullut amerlanerpaat maanga usingiartalerumaartut. Tassa aningaasat nuuppagut nunagissaanermut aningaasaliissutissaraluit takanunga. Tassa Nalunnguarfiup eqqaata nunagissarnissaa illuliorfissaq inissialiorfissaq kisianni tassa takusinnaasugut malillugu ukiuni makkunani nalinginnaasumik illuliorneq unittooqqavoq. Illuliorfissat naammattut pigivagut. Taamaammat nunagissagaluarutsiguluunniit nalunatigut sanaartortoqartussaanngimmat taamaammat aningaasat sukkanerusumik kaaviiaartinniarlutigit takanunga nuuppagut. Tassa Sisimiuni illu ilaqutariit illuattut taaneqartartoq sananeqartoq kingulleq ukiut marluk matuma siorna sananeqarmalli sanasoqaqqinnikuunngilaq. Taava aamma allamut nooqqissaanga tassa naammassiartuaalerpugut apeqqutigisinnaasakka imaluunniit apeqqutigiumasakka allattorsimasakkalu maannakkut tamakkileratsigit soorunami taasaqarumaguit naggataatigut taasaqarumaarputit kisianni tikinniagara una uunga tunngassuteqarpoq Maniitsormiut siusinnerusukkut kommuniminngaanniit avissaarniarlutik atsiortitsinikuupput. Tassa taanna aamma malillugu maanimiut Sisimiormiut aamma ukioq manna aamma atsiortitsinikuupput. Tassalu taakkua uuma ataatsimiinnissi kingulliup siuliani eqqartorpasi. Taamanilu tassa sammitsiarparput Sisimiut TV-aninngaanniit nutaarsiassanut taamanikkut tassa oqaatigivat taakkua atsiortitsinerit kingusinnerusukkut aatsaat paasinarsiumaartut qanoq kinguneqartinneqassanersut soorlu innuttaasut taasitinneqassanersut ilaa. Kisianni naatsumik immaqa oqaluttuaqqilaarsinnaavat taanna sumut killiffeqarnersoq massakkut. Aap, tassa aalajangiupparput pinngitsooratik innuttaasut taasitinneqassasut. Taannalu qaqugorpiaq pissanersoq massakkut oqaatigisinnaanngikkallarparput tassa pissutigalugu Naalakkersuisut massakkut suliaqartitsipput naatsorsuuserisuninngaanniit kommunit agguleqqissagaluarpata aningaasaqarnikkut aammalu allaffissornikkut qanoq kinguneqassanersoq taannalu nassuiaat tigoreeriarutsigu taava tassa misissoreerutsigu tassa innuttaasunut tamanut saqqummiutissavarput taavalu saqqummiunneqarpat innuttaasunik taasitsineq ingerlanneqassaaq. Tassa erseqqissaatigissavara ullumikkut Inatsisartut Inatsisaat aallaavigalugu nunatsinni kommunit tallimaasussaatitaapput taannalu allanngorsimatinnagu allaanerusumik qinersisoqarsinnaanngilaq taamaammat aprilimi nalinginnaasumik qinersissaagut. Borgmesteri Malik Berthelsen, nammineq ilassutissaqarpit? Tassa isumaqarpunga imaattoq kommunerput ineriartortitsineq eqqarsaatigalugu pissanganartorujussuarmik siunissaqartugut, siullertut taanna Maniitsup eqqaani Tasersiaq taanna tasorujorujussuaq massakkut Naalakkersuisuni unammisitsissutigineqarpoq taavalu aappaagu ilimasaarneqarnikuuvugut kikkut piukkunnarnerpaatut toqqarneqassanersut. Taava taassuma saniatigut tassa umiarsualivipput ineriartortinneqarnissaa qerititsivissualiortoqarnissaanik pilersaaruteqartoqarpoq. Taavalu takornariaqarneq eqqarsaatigalugu tassa Danmarkimeeqqammerpugut fondinik oqaloqateqariartorluta Aasivissuit Nipisat suli ineriartorteqqinneqarnissaat. Taavalu aamma nationalparki naatsorsuutigivarput aappaagu aamma atuutilersimassasoq taavalu aqqusineq ammartussaalluni. Taamaammat isumaqarpunga inuussutissarsiornerup tungaatigut pissanganartorujussuarmik siunissaqartugut. Taama isumalluarlutalu. Borgmesteri, qularnanngitsumik tamakkua kingusinnerusukkut aamma neriutigalugu tikittarumaarlugit. Qutsavigaatsigit maanga ullumikkut pulaalaarsinnaagavit kommunalbestyrelsimi suliasi aammalu suliarineqarumaartussat ilaatigut tamakku eqqartorlugit qujanaq takkukkavit. Qujanaq ilissilu. Aallakaatitsineq taamaalilluta naasinnaanngorparput Sisimiut TV-ata aallakaatitsivianinngaanniit immiussisarpugut taamaalillutalu aamma oqaatigeqqiinnarsinnaavarput arlaatigut siunnersuutissaqarussi isummersuutigineqarsinnaasunik oqallissutigineqarsinnaasunillu taava e-mailersinnaavusi info@sisimiut ima sistv.gl imaluunniit oqarasuaaterput 86 43 60 sianerfigalugu. Qujanaq isiginnaaravit, juullisiorluarina.